Leyemos chuntos. Belianet, l'onset que no quereba estar domato. Toz os anyos, malas que plega a primavera, tot chira e torna a chirar como si estase un tierratremo. As colors amanixen, os paixarez cantan e tamién qui millor nuncia que a primavera ye en momentos d'arribar ye o carnaval. Tiempo habe, fa ya muitas primaveras, os organizadors d'o Carnaval de Bielsa ya teneban tot presto e ya heban repartito a os chóvens d'a villa os papels a representar: as trangas, as madamas, os domadors, l'amontato, o caballet. E prou que sí, Cornelio Zorrilla ya teneba a condena dencima d'os suyos uembros e sobre él ya heban recaito toz os mals de l'anyo. Cuan ya no quedaba guaire t'o diya d'a gran fiesta, os organizadors d'o carnaval tornón a reunir-sen ta dixar tot bien feito. Manimenos, cuan ya yera acabando a reunión, uno d'os misaches determinó de contar, por si un caso, a toz os participants. En o que remata de fer repaso por toz os protagonistas, e faltaba un misache que fese d'onso. Qué podeban fer? Ya no quedaba garra choven que podese fer d'onso, porque toz teneban o suyo papel. Yera imposible. Tot continuó en cosa, dica que, a la fin, os chóvens determinón d'ir a escar a l'atro diya, antis con antis, a bel onso que ocupase o puesto vueito. Pero prou que sería un onso d'os de verdat.